Patumi niphai 8 Vosik achiklo Duar Amla constituency kaparo Tengkarlangso along Nijang Karbi Anglong lapen Nagaon district adu ahoi alam keklangdet aphi puthot arnisi vet angbong adu ahoi alam ke keklangthu. Hadak kedo ahavar arat atum Karbi Tiwa atum kaphere pensi kedonang lapen dosoju asonsi planglo. Lahai akeduk kesung non amat Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labangso akesung pen kepejokji aphan havar arat kaningri pon pado. Nelitum dak Tengkarlangso arlok, Katha arong, Tokbi arong, lapen Langluchingthong arong. Te dak nelitum Nagaon district lapen Karbi Anglong adu ahoi kaita homosya dover. Lasi atumi hatta nelitum te akethe keding atum aphan hang-iklo lapen reporter media atum aphan ta hang-iklo, alanglitum ta vang-iklo, nangchetongdun-iklo. Te haladak atumi nelitum la aphrang Karbi Anglong adu ahoi pu laso adhip ke-ekang adim, kesomkang adim paklangdam-iklo. Puthot nelitum hadak atumi hatta lahai adhip ke-ekang adim, aro puthot nelitum ladak longtar chek pinine somkang-iklo, pangthek-kang-iklo. Te nelitum vangjui pen aphi abang ke laso kengsang atum, parok atum abang puthot nelitum aphi kengkeng forester atum aphan vanpaksi, aro lahai nelitum kesomkang ke-ekang lahai pillar adhip abang varkang thulirlo. Last time la-an ata kalilang, aro pini hatta todap ta, aro dak nelitum kedo adim rit along nelitum kachotiki ver, keklemver, rit along puthot vangthusi forester atum vang lapen Khristan arong la Modan Suba amonit atum pen vangsi. Lahai rit along lahai bari arlo kedo lahai thengpi arong along lahai pini Red Cross tangho, lahai tokkanglo, arong arong along lason tokkanglo. Te lapuson pulo tangte nelitum abang kedo abang siksak-ikdaklo. Te aphong aphong lang alanglitum abang ke vangpo, vang joijoi vangpo. Anke nelitum ta ne abang ave kam damjuipo. Anke hem ke sarpimar angse, abar loso atum angse, lason son ahut vangpo, latum vang joijoipo, lason akam nangklemse rarak ti. Te lason pulo tangte, mane kedo kethak ta siksakdakpo. Lasi neli ahin pen, lasi kachiningri lo, te laso homosya aputhak, te sorkar ahin pen, te prapjin pen homosya, laso homosya pen nelitum aphan nangpajokte pulo, lasi. Lasi.